Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, sơnăm 'nao truh bơih. Jơ phŭt 'nâu, bol bol lu bơ̆n sơng iŏk Tết thoi yơ bơih? Rŏ lăng, lơ bơngai lăm lu bơ̆n đei hlôi kơ yak năm gleh lap, đei hlôi kơ đang kơ hao gre, đei bơngai tơpôl lơ păng huach kơ jên wă kơ brŏk oei hơdai hnam dơnŏ. Mă lei, kư̆m đei lơ 'nhŏng mŏ oh yua kơ tơdrong arih pơmat tat kiơ noh na sơng iŏk năr Tết tơ anih ataih, jơhngơ̆m đon 'blŏk kơ tơ pơlei pơla kơdih. Mă khan oei sŏng sa hiôk chơt dah oei hơdrô̆ tơ dêh char đe, đei minh kơ nơ̆r jet ăn kơ rim 'nu lu bơ̆n, mă tơpă lu bơ̆n tam brŏk tơ hnam ưh? Năr 'nâu, năr 17 khei 2, năm 2026, năr mă 1 Tết, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang kơ̆l 'bai: Bol tam brŏk tơ hnam bơih ưh? Ơ Kră Yang, Ih jơ̆ anih lu nhôn oei lăm đĭ jơhnơr, adrol kơ kông đak tam mă đei, teh hăm dêh char tam mă jing, adrol kơ 'măng blŭng truh tơ ning mônh Ih bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Hơri sô chăl 90 trong 1 păng 2. Rim kơ truh tơ năr Tết, lăm jơhngơ̆m đon inh đei 'bôh dôm kơ lu gre sơnăm noh sơ̆: hrăt hrot, hrơ̆ng hreng, păng 'bâu hŭl hang, 'bâu đak săng gre. Noh jơ̆ blŭng a inh đei năm hŏk tơ ataih đơ̆ng hnam dơnŏ, mơn kơ đơ̆ng minh 'bar khei đei ataih đơ̆ng hnam dơnŏ, pơm kơ jơhngơ̆m inh hlĭch dêh. Kơplah noh hŏk sơnăm blŭng a, kơplah răt wĕ brŏk tơ pơlei, inh tơoei 'bơ̆t tang dŏ dan 'bơ̆t trong yak năm lăm gre. Yak năm hăm inh đei oh pôm yă 'bok inh, mă khan juăt kơ hao gre năm hŏk tơ ataih lơ wơ̆t bơih, mă lei oei tơgok hăk rok trong đĕch, truh tơ muh măt dreng păng hăk lĕch kơ măt. Lăng oh inh muh măt dreng đĭ, jơhngơ̆m inh ưh kơ hiôk, mă lei ưh kơ băt wă pơm thoi yơ 'nguaih kơ tơtap hơngiĕng pơlung đĕch. Hao gre lăm kơmăng yak trong ataih, jơ̆ng hơmren đĭ yua kơ hrăt hrot, rơgah kơiĕng. Inh adrin 'bĭch tơ hơnă, mă khan trôk wă kơ đei tep măt 'biơ̆ tŏ sĕt. Lăm kơmăng mu, gre wing wông wer weh kơ sơlŭng, đei hlôi kơ ŭnh dreng rok trong pơchrang tơ lăm gre, pơchrang tơ lu muh măt gleh lap tơ tơmam rơgôn rơgan. Dôm kơ đei pơchrang hơdah noh hlôi bơih, pơm kơ jơhngơ̆m chang kơ jah truh jô̆ đơ̆ng rim kơ trong, kơ'bang đơ̆ng rim kơ kơ'bang chih anăn pơlei tih. Inh đei jet kơdih, trong brŏk tơ hnam liơ mă oei ataih dêh? Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei chih trong yak năm kon pơlei Israel, adĕch adrung yak năm lơ sơnăm chă trong wă brŏk tơ anih 'lơ̆ng mă đei pơkă ăn bơih. Đơ̆ng Êjiptơ, dêh char mă lu sư oei lăm 400 sơnăm, lu sư hơdai dih băl yak năm đei lơ tơdrong gleh pơmat. Đei 40 sơnăm năm lăm char glă tơmăn, đơ̆ng mă ưh kơ đei anih hnam kơjăp minh dơnơ̆ng. Môis đei pơma pơsĭt: Ơ Kră Yang, Ih jơ̆ anih lu nhôn oei lăm đĭ jơhnơr. Hơri sô chăl 90 trong 1. Hlĭch tơpă, tŏk bŏk tơ glă tơmăn să 'blach 'bleng, đơ̆ng rŏng jơ̆ đei ayăt, đơ̆ng rŏng jơ̆ dêh char đam đe. Păng lu sư oei wă yak năm tơ anih đei đak toh păng đak sŭt, ưh kơ băt lah yơ wă truh. Môis kơnhăm khan: Hnam noh jơ̆ Kră Yang. Hnam hăm Sư noh ưh kơ sĭ mơdrŏng đei pơyŭ bum kơdĭm tơ anih Êjiptơ. Kư̆m ưh kơ đei lăm hla bơar dêh char đei chih. Hnam jơ̆ tơdrong pơgơ̆p 'lơ̆ng hăm Tơ'ngla pơjing. Sư jơ̆ tơm kơ anih kơnơ̆p hiôk hian tŏk bŏk đei ayăt druh pơlôch. Jơ̆ tơm kơ tu đak kơplah rơhing 'maih nhă, păng jơ̆ pơm yơ̆p ăn tŏk bŏk tŏ hang hơt. Bơngai Việt ling lang lăng gĭt kơ hnam, anih kơnơ̆p kơplah 'mi tŏ, anih đei tơnuh ŭnh hăm por sŏng sa tôm mah. Mă lei tơtŏ đơ̆ng 'long ŭnh pơm kơ dă 'biơ̆ kơ tơngiĕt pah 'nguaih đĕch, na tơngiĕt tơ gah lăm noh thoi yơ? Đei lơ bơngai oei lăm hnam 'lơ̆ng rŏ, mă lei jơhngơ̆m oei tơngiĕt, sơngon yua kơ dôm tơdrong kơnê̆ oei wăr tăp dăr noh liơ. Tơtŏ mơn gah 'nguaih noh tơtŏ akâu đĕch. Kơplah đei Yang Yêsu oei pơgơ̆r jing Tơ'ngla, Sư soh ŭnh tơtŏ lăm jơhngơ̆m, dui rim 'nu pơgơ̆p hơdai wă kơ băt 'mêm mơnat, hoei kơ jô̆ yo păng hơdai pơjing tơdrong arih. Năr Tết đei brŏk tơ hnam ưh kơ đei kiơ chơt hiôk hloh. Mă lei rŏ lăng oei đei tơ yơ noh 'nhŏng mŏ oh mơ̆ng tơdrong tơdă Krao Khan Rim Năr 'nâu oei đei jơhngơ̆m sơngon. Đơ̆ng dang yơ bơih buăl ưh kơ đei brŏk tơ hnam? Ơ buăl mă 'mêm kơeng, athei brŏk tơ hnam bĕ. Hnam jơ̆ anih wă kơ bơ̆n brŏk, jơ̆ anih đei lơ bơngai chang gô buăl, 'mêm kơ buăl. Athei adrin tŭk lê̆ tơdrong chŭr nuih, hơmet ming tơdrong ơh sơngon, păng ăn kơ Kră Yang pơklaih buăl păng hnam dơnŏ buăl. Rŏ lăng buăl đei sơngon dêh pơm kơ buăl đunh bơih ưh kơ năm tơkan tơ Kră Yang, ưh kơ ăn Kră Yang pơlung. Đơ̆ng dang yơ bơih buăl ưh kơ pơma tơnuh hăm Kră Yang? Năr 'nâu jơ̆ năr 'măn ăn kơ buăl. Athei apinh Kră Yang thoi âu buăl 'maih wă brŏk tơ hnam hăm bơngai buăl 'mêm lăm hnam dơnŏ. Buăl wă kơ đei pơklaih kơ kơdih păng ăn tơdrong pŭn hiôk kơ hnam dơnŏ. Kră Yang oei tơ noh chơ̆n chang gô buăl tơlĕch nơ̆r pơma hăm Sư. Nơ̆r Kră Yang đei chih khan: Krao khan apinh 'Bok Kei-Dei khŏm khŏm, na Sư gô asong kơ iĕm. Iĕm nŏng kơ chă khŏm khŏm, Sư gô tơ'bôh kơ iĕm. Iĕm tơdŭ 'măng Sư khŏm khŏm, na Sư gô pơih ăn. Mathiơ chăl 7 trong 7. Dah buăl jơ̆ bơngai ưh kơ đei brŏk tơ pơlei kơdih, yua kơ oei bơ̆ jang, yua kơ tơdrong jĭ, buăl 'nĕ kơ buăl hăl. Mă buăl oei lăm hnam iĕ, tơ anih tơmoi ataih athei 'blŏk thoi âu: Buăl hlôh kơ hnam đei dang ei tơ teh đak 'nâu. Mă lei 'măng hnam 'Bok Kei-Dei oei ling lang pơih să. Lăm Kră Yang ưh kơ đei bu mơti, ưh kơ đei kiơ sơlah lê̆ buăl đơ̆ng tơdrong 'mêm ling lang đơ̆ng Sư. Đei lơ sơnăm hlôi hloh bơih, jơ 'nâu inh đei hnam kơdih bơih. Tết sơnăm 'nâu hnam dơnŏ nhôn brŏk tơ pơlei sa Tết. Lu nhôn tơ oei jŭm dăr kơ kơđŭm đak che sơng iŏk sơnăm 'nao. Dan tơdrong krao khan hăm mĕ 'bă păng 'nhŏng mŏ oh kon mon lăm hnam dơnŏ. Mĕ 'bă inh sơnăm kră bơih, mă lei jơhngơ̆m oei 'mêm kơ Kră Yang. Đơ̆ng nơ̆r pơm kơdranh Sư ăn lu nhôn đei chĕp răk lăm gah tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng Kră Yang ăn tih dêh. Bơnê kơ Kră Yang tơpă, jơhngơ̆m mơn kơ hiôk kơplah đei brŏk tơ hnam hăm hnam dơnŏ. Kră Yang jơ̆ anih 'lơ̆ng rŏ tơpă ăn kơ hnam tơnŏ lu nhôn. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon, đơ̆ng chăl arih 'nâu truh tơ chăl arih tơ anăp, Kră Yang jơ̆ anih oei ăn kơ kon hăm hnam tơnŏ kon. Năr blŭng a kơ sơnăm 'nao, kon pơyơ̆r jơhngơ̆m kon ăn kơ Ih hăm jơhngơ̆m băt kơ bơnê ưh kơ đei layơ tôch. Kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ kon oei lăm Ih, đei Ih 'mêm, đei Ih tuh ăn pŭn hiôk păng pơwei kon. Apinh Ih tuh ăn pŭn hiôk kơ hnam tơnŏ kon lăm sơnăm 'nao 'nâu. Hơpơi kơ Ih ling lang jơ̆ tơm kơ chăl arih kon, hnam tơnŏ kon. 'Bă ơi, kon 'maih wă oei lăm Ih khŏm khŏm. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, sơkat ăn pŭn hiôk lăm sơnăm 'nao, bơnê kơ bơngai mơ̆ng mă lăm sơnăm 'nao đei lơ tơdrong hrăt hrot, oei 'măn jơ krao khan hăm Oneway Radio. Hơpơi kơ Tết sơnăm 'nâu, lu bơ̆n ưh kơ chơt hiôk kơ Tết păng pơgong gah 'nguaih đĕch ôh, mă lu bơ̆n gô hlôi mơn đei tơplih ming 'nao păng hiôk hian lăm jơhngơ̆m. Lu bơ̆n gô hlôi mơn ưh kơ sĭ tôm mah đơ̆ng tơmam sa đĕch, mă jơhngơ̆m hiôk đơ̆ng lăm bơhngol. Hơpơi kơ Kră Yang jơ̆ anih oei kơ rim 'nu lu bơ̆n. Hơpơi kơ Kră Yang dŏng pơklaih rim kơ hnam tơnŏ lu bơ̆n. Păng hơpơi kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n lui kơjăp lăm Kră Yang oei lăm hnam đei khŏm khŏm. Na lu bơ̆n hơdai tơgŭm lơ bơngai đei mơn tơpă thoi âu. Kơkuh kơ Kră Yang đơ̆ng chăl arih 'nâu truh tơ chăl arih tơ anăp, Kră Yang jơ̆ anih oei kơ lu nhôn. Haleluya. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.